In sôrt, un sort. Èle m'a djèté in sôrt. Elle m'a jeté un sort. Ène sôrte, une sorte. Ène sôrte di bon à rén. Une sorte de bon à rien. Ène sôrtîye, une sortie. Qué sôrtîye intrè vîs cousses! Quelle sortie entre vieux camarades! Ène bièstrîye, une sottise. Il a co fét dès bièstrîyes. Il a encore fait des sottises. In soutasse, une sous-tasse. Èl soutasse èst skètéye. La sous-tasse est cassée. In soufleû, un souffleur. Èl soufleû èn' dit rén. Le souffleur ne dit rien. Ène souflète, une soufflure. I gn-a dès souflètes dins l' tapis. Il y a des soufflures dans le tapis. Ène tatche, une tache. Gn-a ène tatche dissus l' foûye. Il y a une tache sur la feuille. Ène sôléye, un soûlard. Èl sôléye èst-èvoye à s' môjo. Le soûlard est parti à sa maison. In solé, une chaussure. Mès solés sont trop p'tits. Mes chaussures sont trop petites.